Rü ñaa wiyae rü naxümatü Apocalipsewa rü capítulo 14, ñuxũchi versículo 14, 15wa naxümatü. Inaxügü cunadexü̃ i ngẽma i duü̃xü̃gü i curü ixĩgüxü̃, erü